Out 2023. Sitiyasyon dan pei i kontinyen deteryore, malgre ki gouvernman pe donn lenpresyon ki tou i oke. Ozordi nou lendistri prensipal, tourizm, i dan leral. Nonm touris in desann e dapre bilten statistik, an Zilyet nonm touris in redwir par 42% e nonm touris in desann pour mwan Zilyet sorti dan preski tou rezyon. Me malgre sa, sa gouvernman i kontinyen met taks lo sa lendistri touris ki, parey nou konn tre byen, i nou dipen ek diber. Dernyen taks ki zot in mete, zot in deside apel sa en levy lanvironnman. Parey nou konnen, 25 roupi, 75 roupi, 100 roupi, depandan lo groser lotel. E sa, apre ki zot in sanz zot pozisyon a trwa repriz. Klerman en gouvernman ki pa konnen ki pe fer. Se selman apre ki lendistri touris in proteste ki in deside pour antre dan negosyasyon avek sa lendistri. Parey son labitid, i shoot first, apre i demann kestyon pli tar. Me an rezilta sa desizyon, ozordi rezervasyon dan bann pti guest houses pe kennsel par grap. Out preski partou zot pa pe ganny kliyan. Ozordi nou dernyen deryer Moris, La Réunion ek Maldiv lo nonm touris ki vin kot nou. Sesel in vin tro ser. Ozordi tou pei lotour nou pe redwir taks lo tourizm pour ankouraz touris pour travel kot zot. Lo tourizm dan Sesel i deza annan en ta taks. Me sa ki Seselwa i bezwen konpran, se ki tou sa bann larzan i pa ale dan en fon lanvironnman. Menm sa levy lanvironnman. Ofet, i en taks ki al dan sa fame kont 1401. An dot mo, sa larzan pa neseserman ganny servi pour lanvironnman, me plito pour zot kontinyen fer zot ta ekstravagans, parey travel aletranze, monte desann, fer vini bann prezidan lo bann vizit ofisyel, aste palto, pey lakaz 25 mil roupi par mwan, menm si zot deza annan en lakaz, e lezot ekstravagans parey bann proze kapital ki kapab espere. E ti pou napa en nesesite pour met tou sa kantite taks lo tourizm, e i ti ava redwir kou, e sa son rezilta se ki ou ti pou ganny ou plis touris ki ti pou vin Sesel, akoz Sesel ti pou vin pli konpetitiv. Ofet, rezon prensipal ki pri lavi isi i anro, se akoz sa kantite taks ki gouvernman pe mete pour finans zot bann ekstravagans. Bokou fwa, i ganny pas lo konsonmater. Pran nouvo taks lo por. Letan sak pasaze ki debark lo en bato pour al Praslin ouswa La Digue, zot bezwen pey 50 roupi an plis lo zot tiket. Be dapre sa gouvernman, sa pou afekte lekel? Eski sa gouvernman in pran an kont son lenpak lo kou lavi? Eski i realize, olye met larzan dan pos Seselwa, i pe fer lekontrer? Lafason zot in definir sa 50 roupi, ki pou dir letan ou sorti Mahé pour al Praslin, ou a pey 50 roupi. Si ou pou sorti Mahé, Praslin pour al La Digue, ou bezwen pey en lot 50 roupi. Pa sa lentansyon. Lentansyon e lafason ki in ganny mete ki pa byen. Lentansyon se i pou annan en passenger fee 25 roupi. So, si ou pe al La Digue, lo ou tiket i ava annan 25 roupi pour ariv ziska La Digue, e non pa 50 roupi, konmsi finalman i vin 100 roupi pour ariv La Digue. E la, ankor enn fwa, ler Seselwa i konplent, ki i fer? I taye, i mont lo televizyon, i dir sa ti en fot. Me sa dan li menm i montre nou lenkonpetans sa gouvernman. Ki mannyer en SI in ganny gazete san ki Prezidan ek son Cabinet in vwar? La nou'n aprann ki sa pri in desann sorti 50 roupi pour vin 25. Me sa osi i en lenzistis. Akoz en dimoun Mahé, ler i sorti Victoria pour li al Anse aux Pins, i pey zis son tiket bis. Tandis ki en Digwa, pour li al lo son zil, i bezwen pey tiket bato, e pour li debark kot i reste, i bezwen pey ankor 25 roupi. Ler gouvernman in fer kou bato ki mouye laba La Digue monte, sirtou bato kargo, lekel ki pou pey lakonsekans? Se Digwa. Ler kontrakter i bezwen pey 2500 roupi par met kare par zour pour store materyo lo por La Digue, eski sa gouvernman in asize e mazinen ki sa pou fer pri konstriksyon lo sa zil monte? Tousala, ser frer Seselwa, i fer ki ozordi pri lavi dan nou pei in vin o. E rezon prensipal se ki nou annan en gouvernman ki napa disiplin fiskal e pe depans an fou, zis pour zot kapab met zot non lo bann plak e pour zot kapab dir zot in fer enn de proze. Sa pep i kontinyen soufer e sa pep i kontinyen vin pli pov. Malgre ki gouvernman in esey devir STC anba lao, swadizan pour aranze, bann pri komodite i touzour reste pli o ki dan laplipar lezot laboutik. Pri lavi pe kontinyen monte akoz STC in oubliy son rol, e son rol sete pour stabiliz pri. STC nepli kapab zwe sa rol, akoz ozordi i pe ganny run par bann gro marsan ki napa zentere malere a ker. Annou pran par egzanp en poban lay ek zenzanm ki en kantite fanmir Seselwa i servi dan son lakwizin. La i la. Soley. Sa i vann 69 roupi. Kot STC i vann 72 roupi. Dile Melody, en lot legzanp ki STC i fer vini, me kot nou laboutik i 10 roupi pli bon marse ek sa ki kot STC. E dan tou sa tourman, gouvernman i kontinyen fors keksoz dan lagorz sa pep, san mazin le konsekans. Zot dir nou dimoun ki reste Beau Vallon pa pe kapab vin vot Takamaka. Selman en dimoun li i reste deor aletranze, i pe reste konman dan son rezidan laba, i en Seselwa li. Selman residentially i pe reste Langleter, i annan drwa vin vot Sesel. Be pa pe marse sa bann keksoz. Seselwa nou war zot, sa zis en sistenm vin bat latet dimoun pour zot ganny vot ankor. Mon antyerman dakor ek largiman Molo ki sa desizyon LDS pour fer Seselwa aletranze vote i pli gran menas pour nou demokrasi. Ki mannyer nou kapab les en group dimoun aletranze desid lo nou lavenir, 5an apre 5an? Be en zour Seselwa pou bezwen revolte. Zot dir ki sa i en pratik normal dan bann pei SADC e lezot pei o monn. Me kestyon nou bezwen demann nou lekor, eski en tel model i aplikab pour Sesel? Pran Lanmerik konman en legzanp. Lanmerik i annan apepre 150 milyon voter. E ladan zis 2 milyon ki bann voter ki vot aletranze. Savedir 1.5%. Annou vin pli pros ek nou, Sidafrik, ki en pei SADC, li i annan 26 milyon voter. E ladan, mwens ki 1 milyon i bann Sidafriken ki vot aletranze. Savedir 3%. Sesel, nou annan nou apepre en 60 mil voter ki kapab vote. E estimasyon konservativ i estime ki aletranze ozordi i annan plis ki 30 mil Seselwa ki kapab vote. Bokou sa bann Seselwa in kit Sesel menm avan lendepandans. An dot mo, ou pe koz lo 50% voter. An teori, en dimoun ki zanmen in deza met son lipye Sesel, si i fer ase bon kanpanny aletranze, i kapab vin prezidan sa pei. An teori posib. Se pour sa rezon ki US pe fortman demande ki annan en referandonm lo sa size, akoz son lenpak lo lavenir nou pei i kapab katastrofik. Depi Oktob 2020, Sesel in ganny kouver avek en lespes nyaz nwanr, anvai par en vag krim ek lavyolans, viktim pe konmans pran lalwa dan zot prop lanmen. Kestyon i, eski Sesel pe vin en dezyenm Haiti? Krim dan sa pei in vin enpitwayab. Sa gouvernman in fail konpletman pour mentenir lord dan Sesel. E konsekaman, ki in konmans fer, in konmans akiz United Seychelles pour tou bann aksyon kriminel ki pe arive. Kot mon rezidans, in annan trwa break-in. Nou'n tyonbo sa lo kamera. Nou'n donn lapolis. E ziska aprezan, nanryen pa ankor arive. Mon tyonbo US vin kas kot mwan, sa ki zot pe esey dir? Mon madanm i al taye la kot Fitness Trail, en zonm i vini, i atak li ek en dagger e vol tou ki ti dan son posesyon. US ki'n fer? I kler, ser frer Seselwa, ki nou annan en gouvernman ki konpletman fail pour mentenir lord, e rezon prensipal set akoz laplipar sa bann dezord pe ganny fer par sa gouvernman zot menm. Akoz zot krwar ki zanmen en dimoun i ganny arete? Plis ki 2an, 3an, dimoun pe kas legliz. E osi, demann zot lekor, lekel ki annan labitid kas legliz pour met papye politik ladan? La Digue rekoni pour son labote e trankilite, avek en spesifisite vreman diferan. Ki vedir, bann kondisyon enpoze lo Mahé ouswa Praslin pa neseserman aplikab pour La Digue, e rezilta, i anmenn plis soufrans pour zabitan sa zil. Ozordi, LDS i fer en lopital La Digue, e zot pas zot letan kritik nou, nou pa'n fer nanryen pour La Digue. Premyerman, mon le dir ki si pa ti sa bon relasyon ki ti'n ganny etabli ant UAE avek Prezidan Michel e Prezidan Faure, ozordi ti pou napa en lopital La Digue. E lekel ki ti kont sa relasyon avek Arab, sete zisteman Msye Ramkalawan. Zot le konn nou rikord lo La Digue? Se nou ki'n anmenn elektrisite La Digue. Se nou ki'n konstri plizyer kilomet semen La Digue. Se nou ki'n bati sa Fire Brigade Station La Digue. Se nou ki'n konstri Sport Complex La Digue. Se nou ki'n konstri plizyer vilaz modern, lakaz modern. Se nou, United Seychelles, ki'n fer tou sa bann keksoz pour anmenn sitan kantite devlopman La Digue. E ozordi, si La Digue i en destinasyon touristik, be zisteman, akoz nou ki'n fasilit devlopman tourizm lo sa zil. E anba nou, plizyer Digwa in vin propriyeter zot prop guest house e zot prop lotel. Sa nou rikord. Ser frer Seselwa, i kler ki apre plis ki 2an edmi ki LDS in o pouvwar, set en gouvernman ki ankor pe tat dan fernwanr e napa en direksyon. Tanzantan, i fer en pti proze isi, en pti renovasyon laba, e i dir i pe fer en gro travay. Kan ofet son pep pe vin pli mizer toulezour. Me mesaz ki nou annan pour zot ozordi swar, se kit lespwar vivan. Akoz 2025, nou pou tir li. E nou bezwen fer li pour lavenir nou zanfan e lavenir nou pti zanfan.